Hol yimre wonde ndewnta heen? Esiraaɗo yummum debbo. Esiraaɗo yummum? Debbo. Esiraaɗo yummum debbo. Nde gorko ari ina ƴama ɓiye, alaa jikku bonɗo mo kolluɗaa ɗum. Nde ari fof dañat tan ko weli ɗum, fuunte haa felliti yettinde ƴamal mum. Mbiyon ko leeli fof ko bannge mum. Oo ko debbo dartat tan ko cuurɗo ɗum. Ɓayde omo yinma, alaa ko haaletee e ɗum. Haala nanndiraama. Debbo e gorko gofol laño bannge mum. Dewgal humaama, debbo hurtoyiima suudu mum. Nde wonnoo esiraaɗo bonɗo ko kalfuɗo joom galle mum, fooɗanoo ɓiyum ne yo halfu joom galle mum. Weeɓaani debbo fiya joom galle mum, ɓiyum ne ara fiya yiɗiraaɓe mum. Debbo fini e suudu mum, waynoo gorko, ñallanoyto ko neene mum. Gorko duusa ɗum, itta njooɓaari totta ɗum. Nde wonnoo esiraaɗo bonɗo ko jeyɗo hoore mum, kam bonka jaɓɓortoo ɓiyum. Ii aan kam, mete gorko ma heɓaani lewru mum? Ñaw, a booraama, ko dañat ko, ko waɗi o tottataa ɗum? O yahata o noddal jam noddu ma e mum. Oo mo ndewɗaa, alaa majjuɗo ɓocogaagal mum. Ii aan kay ni so wonaa aan, alaa jiɗɗo ɗum. Ayi no mbaɗa ille gummitiiɗo e ngaska mum. Giƴiraaɓe ma ɓe, alaa heen mo vidéo waalaani e suudu mum. Aan, hay rajo o jaɓaani soodande mo ɗum. Ƴeew Farma, alaa ko ɓur ma so wonaa ko ɓurɗaa ɗum. Kono ñande fof ko wutte keso waɗata e daande mum. O bay kewti foti ko mbeddoɗaa ɗum. Ko ñaaƴirta ko, giƴiraaɓe ma heen gooto ɓoornata ko ɗum. Hay kaake lawƴirta ɗum. Nii no mbaɗa kay, hay waasde reseede ɓuri ɗum. Ɓiɗɗo hayata ñallande yummum, yaha ñalloya galleeji sehilaaɓe mum. Dawnooɗo ina fija ina jalda e gorko mum, arti ina suni ina ɓawlini yeeso mum. Gorko tikkanaama, anndaa ko waɗi joom suudu mum. Kam ne deƴƴa, muɓɓa hunuko mum. Gorko fina subaka, dawa, hucca e golle mum. Arta tawa joom suudu mum yehi yaade dépense mum. Heddoo gorko ne haalda e hoore mum. O cuuɗi kam holko forannoowde ɗum? Yaha ƴeewoya Jibi Gertel en, yo ngaan ngartiran ɗum joom suudu mum. Esiraaɗo bonɗo, ndewa ɓiye haa njaltina ɗum suudu mum. Suutoo ara, heddo aɗa bonna ɓernde mum. Dukooji, ayibaaji, aɗa huɗa aɗa ƴettoo ɗum. Tefooɓe ngara ngarda sibi Alla e nelaaɗo mum. Usmaan Tokosel ƴetta haala, joofnaani konngol mum, mbiyaa ko mawɗo ɓuri anndude belgol e jimɗi mum. Taw mawɗo yimaani, ko aan yimani ɗum. Ɗoon e ɗoon, hade kuccude ɓiye kaalda e mum, noddaa ɗum nder suudu, ndeeyaa ɗum. Mbiyaa yo wi ñaagii tan ko daande mum, njaltaa. Mbiyaa kaalde e makko o jaabi on fof ko ɗum. Ɓe kaalda e debbo ko haa anndi e hoore mum, turoo woya, yiila hoore mum. Esiraaɗo bonɗo, mbiyaa jaabu ngidda puroɗaa ɗum. Joomum felliti ñaagaade daande mum, taw yiɗde mum ne hedde gorko mum. Baaba galle ne ko baawaaɗo, alaa konngol e galle mum. Inan ɗaa jooɗii ina fawndiri koyɗe, ina mooma waare mum. So wii ina haala tan, esiraaɗo bonɗo wii hey, mawɗo yo yah woni haaju mum. Ndonku-mi anndude, baaba galle ne oo ko ɓiyum walla ko njutten mum. Sabu alaa ko waawi ittude saka watta ɗum. Debbo daroo ñande fof gollude ko weli ɗum. Hulaani, hersaani terondirde e gorko mum. Ñande fof hoddiiɓe ko nootiiɓe dukooji mum, taw ɗee caɗeele fof rewɗaa ɗoon ko neene mum. Mbiyaa ɓiye, rajooji e teleeji yo ñaago gorko mum, taw aan a heɓaani ɗum e baammum. Mawɗo yo yah ko woni haaju mum, sabboo haa Alla adda arsige mum. Neenam, esam, oppu ɓiye jooɗoo e suudu mum. So ɓiye suutiima, noddu ɗum, mbaajoɗaa ɗum, muñnaa ɗum, ndeynaa hakkille mum, wonaa jeyde sabaabu ceergal mum. Gorko, won caɗeele ɗe gorko en daña e dewgal, kam tan waɗanta hoore mum. Sabu so ndamndi yehii hedde fowru, kam songi hoore mum. Saɗa resa debbo, tiimto e yummum, kala no yummum woniri e suudu, noon ɓiyum hurtoroyto e suudu mum. Sabu ne heewi ko nagge ñaami fof ñale muyni ɗum. Gelongal ba.